Akuran, Neng. Tar pulang ka Banda ka? Kacil badang panas. Tiap malam tanggisang bataria abang tarus. Mo biking bagimana, Neng? Di sini saja ada PPKM. Kapal Sabuk juga tar bajalang. Abang jualan juga tar laku satu minggu ini, Neng. Abang su tar ada doe. Ya sudah, kalo bagitu, Bang. Tar papa. Yang penting abang sehat tarus. Jaga hati, Abang. Neng deng kacil slalu rindu abang. Nanti abang coba pinjam di tamang, ah. Kalo dapa, nanti abang kirim doe saja, Neng. Soalnya belum bisa barangkat, Neng. Neng jang khawatir deng abang. Hati abang sampe kapan pun tetap par Neng. Iya, Bang. Terima kasih, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Neng. Mungkin, kalo mo omong tentang rindu, lebe dalam dari Laut Banda. Mo omong cinta par Neng, seindah Lava Flow di dasar laut Gunung Ganapus. Neng harus ingat, perjuangan abang par bisa hidup deng Neng paling bersejarah. Kalo mo stori akang, abang pernah dapa pukul di depan Istana Mini dari Neng bapa. Abang pernah dapa iko deng panggayong di Pulau Hatta tagal mau baku dapa. Walau deng kurang-kurang, asal katong tetap baku parcaya. Yang penting Neng sabar, karna cinta abang sekuat Benteng Belgica yang tetap badiri baratus taong. Abang tar akan mungkin tergoda deng pelakor, karna Neng adalah wujud nyata dari Putri Cilu Bintang, cantik menawan tar ada dua. Di Pulau Nailaka, katong dua su ika janji, sehidup semati dan su ada kacil itu adalah bukti. Jadi sampe kapan pun, Neng tetap di abang hati. Corona dan PPKM memang bisa biking katong LDR, tapi itu bukan PR par katong dua hubungan tetap langgeng. Tapisa jarak deng waktu, masih bisa baku dapa di video call, deng jang lupa doa.